Hola amigos, aquí estamos de nuevo con una nueva enseñanza para ustedes y mis amigos que hablan tzeltal. Te bin ya jnoptik yo'tik, este, ja' bin ut'il ya jpastik desinstalar programas ta banti computadoratik. Normalmente k'alal ya jpastik bajar programas, por ejemplo, k'alal la jpas bajar te GOM Player, tal ku'un te GOM Video Converter. Entonces, a veces ahorita ma xtuunix, como ja' nax ya yak'botik chance jtuuntik jun tiempo. Y a veces ya yak'botik xan bayal programa y no tiene, ma xtuunix lek, y a veces te bin único ya jpas jlantik, a veces ja' te bin ya jpastik eliminar li'i, pero normalmente ma xlok' bal, ay to ta banti sistematik. Y te bin ya jpastik a para que ya spas sba eliminar completamente, ma yu'un que xchiknajix li'i aye ni ta banti sistema ku'untik, y ma spasix ocupar espacio a. Jich yu'un, este, ya xbootik ta banti botón inicio. Botón inicio, ya xbootik ta banti, teme la sjam jich tal te ventana li'i, ya xbootik ta banti panel de control. Y ya k'alal ayotik, k'alal kak'tik panel de control, ya sjam tal yan ventana, ja' te li'i ya awilik ini, li' ta banti parte, ya, li' ta banti yanil, li'i yal programas, y li'i yal desinstalar un programa. Ya awak'beyik tut clic te a, un clic izquierdo, y ya sjambeyex tal te programa, te jayeb programa yich'oj te acomputadora-e. Jich yu'un ya ay spisil te programa, hasta bin ya ak'an ya apasik desinstalar, te jo'on ya jk'an ya jpastik desinstalar te GOM Video Player Converter. Entonces ya xju' ya awak'beyik doble clic, o ya awak'beyik clic derecho, y ya awak'beyik desinstalar o cambiar, o li' ta banti ini, ay ta banti parte de arriba, ay li' yan ta ini, ya xju' ya awak'beyik desinstalar o cambiar. Ya xju' ya awak'beyik desinstalar, y ya sjojk'obey teme ya ak'an awak'beyik te desinstalare, jich yu'un ya awak'beyik sí. Y ya spas, li'i yalbon uninstall, y ya awak'beyik desinstalar, y ya amaliyik tebuk, este, depende te programa teme, este, pesado aye, este, ya xju', ya xjalaj tebuk, jich yu'un ya amaliyik tebuk. Por ejemplo, el mío, este, está tardando un poquito, jich yu'un ya kak'beyik jmalitik. Li'i ayix a, li'i yal está seguro del, te jayeb sok o te tal te bin ut'il completamente ayix desinstalado, ay jich yu'un ya awak'beyik sí. Ya spisil awak'beyik sí, ya spasix desinstalar. Y le' yalix completo, entonces k'alal ya xlaj yu'un spas desinstalar, ya awak'beyik cerrar. Y maba li'i ayix te programa, maba li'i ayix ta ini, jich yu'un la spasix desinstalar. Y tampoco li'i chikanix ini, jich yu'un maba li'i ayix te programa, desinstalado ayix, y jich yu'un ma'yukix ta banti, ma spasix ocupar lugar ta banti amemoria, y jich yu'un li'i, jich yu'un jich nax xju' ya apasik a ini. Fácil yilel, pero este, a veces wokol ta jnoptik a, jich yu'un ya xbaex te inicio, panel de control, y ya automáticamente ya amaliyik te stal te programa, te ventana ini, ya awak'beyik desinstalar un programa, y ya apasik seleccionar te bin programa ya ak'an ya apasik desinstalar. Bueno, ja' nax jun pequeño tutorial ya jk'an kak'bey awilik, jich yu'un teme ay to bin ya ak'an anopik o después ya wan jmojtes xan jun tut enseñanzaetik, pero ja' nax te ahorita to, jich yu'un Dios ya yak'beyex bendición ta banti ya x-a'tejex, banti ya apasik, y sok ta stuunel te bin ya jmantik ta jujun vuelta, jich yu'un ja' nax te tutoriale.